Hên vac. Hên vac. Yani reqes ke bî yenê, çêf û hengame ke bî her kes yeno. Ama gereke işte yê ke roştberê ma yê, yê ke qedirgiranê ma yê, gereke ma qîmetê yûn bizanî. Însan ke qîmetê yûn nêzan, qîmetê dawa xo yê nêzano, qîmetê ra olaxa xo yê nêzano. Nika nî nîyajî serba işte Ebu Bekirî, serba Gaxanî, serba Memedî, serba Farukî, serba Îbrahîmî, serba Feratî pocîyayî amayî, gereke hîta de bibirîyêne, hîta de bişikîyêne. Adet torê ma hênî yo. Ama işte hên zerrê lenggêrî de ardene çetin bena. Güzellikê sikitê ardî, rindî sikitê ardî. Nika ebe nameyê înan a, ez pîr nîyo, seyîd nîyo. Talib o, kalkên vatêne ma Seyîdê Saadetîn îme, ma xo rê Kirmancî îme, ma Talibî îme vatêne. Hîta de jû seyîdê bê ma esto ama yê ke seyîdî xo ra kerdo, halbûka ma de vanê ke çêlkê ma rê bê awi nêbeno. Ma ser ra ci rê. Nika ez, ya. Dest royê qedirgirananê ma reso. Dest royê merdanê ma reso. Ez tenê bano ku Ayra Mehmetî va Mehmet bê ti qesey kir, vanê ti qesey kir. Yê mi ezber çin o, ezber. Ezber çin o, ez de tam işte nêdon işte. Yê mi xuya mi henên esta. Nika sima zanê işte Ebu Bekir çu sifte dugelûn de serba nîzonî, serba zagonî, serba tarîxê ma xeylê qeyret kerd. Di tenî perrodî vîtî. Ayrı bir pîya. Ayra yani çu sifte ebe namê moa Ebu Bekirî çila fîte ci. En, ha, verêşî, en, Ebu Bekir. Ebu Bekir, biraya xo, biraya xo qic o, Ferhat, Ferhat Pak, hên xo namî kerdibî. Mahmud o namê xo esas de. Ey ke işte, wexto ke Ebu Bekirî o neşriyat kerdinî, ey ke o neşriyat kurtine, dugelûn de Almanya de, İsviçre de, Hollanda de, Belçika de, îna kerdêne vila, konferansî kerdêne, panelî kerdêne, serba dawa ma xeylê yî ke zaf kerdêne. Çünkü, zerqê ewro bî, Mustafa, jü perrodê ke Ferhatî vetêne. Gaxan Çar, yani Nazım Sayın, işte Salih bira naco, bira Salih yo. Zonanê Îrankî mîyan de qîmetê zonê ma çik o, sibla o. Zonanê Îrankî ra kamcî zon Zazakî ra zaf nêjdî yo. Kamcî zono ke nika bîyo vîndî rêça yî zonî Zazakî ser ra rame, biramîme, sonîme zonî doze kenîme. Ey ser o zaf gurîya, yanî Avesta ser o, Avesta bi Zazakî ya ardî têrde, îna ya ardî têrde. Înon ser o zaf emegê xo esto, zaf nusteyî nustî. Hatê ra zaf kerdêne ke a mesela ara zêkiro, hatê ra ke oda xo, oda xo a cuyê kerdî bi, radyoyê bi, vanê ya. Neşriyatê radyo. Hemen kerdin, ne, o dormilê xo ra radyo yayını kerdin. Ez xo ra nika saatêna qesa don tu. Çünkü ez kêm verdon, xo ra ti qal bike, ez kilmek ra bêron ra. Uca ra neşriyatê radyonî kerdin, Havadisê Zazayan. İşte Nazimî ra tepîya ma Faruk kerd vîndî. Faruk naca de zêdîrî kena, işte Türkiye de, yani Anatoliye de. İşte Dêsim de bo, naca Estemol de bo. Na mesela ser o zaf gurîya, zaf zaf kerd ke işte miletê ma to gino ro. Yani ma kam îme, çik îme, çi bila îme, zonê ma çik o, kulturê ma çik o, tarîxê ma çik o. Ey ser o zaf zaf kerd. İşte no kome ronayene de, işte sima zanê, işte ma hîrê çar tenî bîme, işte Mehmet bî, Faruk bî, ez bîme, Hüseyin Polat bî. Nîya zêdîrê işte Kom qeyret kerd. Kemal abi. Kemal bî. Faruk xuya da xo estbî. Faruk mesela eke amêne îta, ez bî, Mehmet bî, ma karo de henên belkî anî kerdin ama Faruk bî kerdin, ma sey kerdin, Faruk paspas dest ro. Nîzon keno pak, nîzon keno pak, dano arê, nîzon se keno. Yanî hêta zey çê xo zantino ya. Mekteb ra vecîyêne, vêştine amêne naca. Îbrahîm, yanî jû ke mi rê vaco, kamcî însan zaf gorê karo, kamcî însan zêdê qeyretino, çü sifte Îbrahîm yeno mi vîr. Yanî kotê ke çîyê bibî, tu vengo ci dêne amênî. Îşte Mersin ra veng dirê şîyênî, Estenbol ra veng dirê şîyênî. Komela tabi Bingölî çê dey bî. Tabi, komelu çê ser uza bî xo ra. Waştine ke her ca de komel bibo. Cayê de ke jû vatêne komel nayno ro, Îbrahîm bê ma rê destdarîye bikê, hanî dest ci erzî nî kar rê. Hêrî vêştêne şîyêne. Bingöl de îşte komel ey nayno ro. Zê vatena Memedî, komelê Bingölî sankî çê ey bî. Cato emegê xo zaf o. Mehmet, wa xo naco a, nika satêna xo ra qesa dayîm ci, ma rê tenê qalê Memedî bikiro. Yanî Mehmet mi êta de nas kerd, êta de amayîm têrî. Mi sosyal medya ser ra nas kerdî, jû ke Perroda Muzurî estbî. A Perroda Muzurî de nustê xo vecînê. Aca ra mi zanitêne nas kerdêne. Ama heyta de îşte ma amayî têrê, jubînan de qesey ke, hasbî hal ke, jubîn daîna nêjdî ra nas kerd. Nika ma aslinde kokrokî seke domanê apanî, ma Heyderanî, ya Alanî. Ya Alanî.